ସର୍ଟସରେ ଗୁଟେ ବନେଇ ଦେବ, ହାଁ? ଖାଇବାର କଥା। ଛୁଆ ହେନ୍ତା କରି ହଇରାଣ ହେଇକରି। ଇ ଦେଖ କେତେ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଆଉ ଇଟା 625 ml, ଇଟା ମତେ ପଡଲା 300 ଟଙ୍କା। ହ୍ୟାଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଜୁହାର, welcome to my YouTube channel. ଆଜିର୍ ଭ୍ଲଗ୍‌ଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କର୍ମା ଚାଲ। ଆଉ ଆଜି ମୁଇଁ ସକାଲୁ ପୁରା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଦେଇଛେଁ। ଏବେକା 7 ବାଜିଛେ ଆଉ ଆଜି ଆମର୍ ଘରେ ବରି ପକା ଚାଲିଛେ, ତ ସେଟା ଦେଖମା। ଏବେଠାରୁ ଏକା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରା ହେଲାନ। ମୁଇଁ ପହଲା ତ ନାସ୍ତା ବନେଇ ଦଉଛେଁ, ତାରପରେ ଉପରକେ ଯିମି। ସମସ୍ତେ ଗଲେନ, ସେନ ବରି ପକଉଛନ୍। ତ ଚାଲ ଦେଖମା କେ ଭ୍ଲଗ୍‌ରେ କାଣା କାଣା ଆଜି ଆମେ କରମୁ ଦିନଟେ ଯେ। ଆଉ ଦେଖ, ସକାଲୁ ବି ହେଇଗଲାନ। ଇନ ଟିକେ ଲେଟ୍‌ରେ ଖରା ଆଇସି, ଆର୍ ଆମେ ହାଇଦ୍ରାବାଦରେ ଥିଲା ବେଲେ ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଆସିଯାଏ ଖରା। ତ ମୁଇଁ ଉପରକେ ଗଲେ ଉପରର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖାମି। ମୁଇଁ ଏବେ ଯାଉଛେଁ ଉପରକେ। ଆମର୍ ବାବୁର JCB, ଧୁଇଲ୍ ସବୁ ଇଟା ବାବୁକେ ଧୁଇଲ୍ ଆନି ଦିଆ ହେଇଛେ ଖେଲବାର୍ ଲାଗି। The vlogger. ଆଇଲେ ଗୋଟେ ଟେନସନ୍ ଦେ, ପୁରା ଛୁପାଇ ଛୁପାଇ କରି। ଆଜି ନମସ୍କାର। ଏବେ ବରି ପକା ହେବା। ନିତ ଦିଦି କେଁ ହଲେ? ହଁ, ପୁରା ଟିକେ ବି ଆବାଜ ଆସୁଥିଲେ କଥା ହେବ। ଦିଲ୍ଲୀରୁ ମୁଇଁ ବରି ପକେଇ ଆଇଛେଁ ବୋଲ ତୁମେ। କୋର୍ସ କରି, ବରି ପକା କୋର୍ସ ଚାଲିଛେ। ଅମିର ଟ୍ରେନର ବନେଇଛନ୍, ଦେଖୁଛ, ଟାଟୋ ଫେଟୋ କାଟିକିରି। अमीर को मैं ट्रेनिंग दे रही हूँ। ହେ? ହେଲାନ କେଁ? ଆଣ୍ଟି ଫେଟୁଛନ୍। ମା ଇନ ପକଉଛନ୍। ଏଇଟା ସିନା ଗୋଟେ ସପନା। अपने से लगाए, ठीक है? କେଡ଼େ କେଡ଼େ ପକଉଛନ୍? ସାଇଜରେ ପକା। ଏଡ଼ା ବେଡ଼ା ହେଲେ ଚଲବା। ହଁ, ହଁ। ନାଇଁଲୋ ମା, କହ ଡାଇଲଗ, ସେ ୟୁନିଭର୍ସାଲ ଶାଶୁ ମା ମାନଙ୍କର ଡାଇଲଗ, ତୋର ମା ଘରୁ କାଣା ଶିଖିଛ? ମୁଇଁ ମୋର୍ ମାକେ ହେନ୍ତା କହେସି। ପକାବାର ଲୋକ ଥିଲେ ଘରେ ହେଇଯାଏସି। ମୁଇଁ ପକାମି, ମତେ ମୋର୍ କଲାକୃତି ଉପରେ ଭରସା ନାଇଁ। ପକାଲେ ଯେ କିଛି ନାଇଁ, ଆମ ଘରେ ନି ମାନେ। କେହି ନି ମାନେ। ଯେ ଦିଦି, ଗୁଟେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ଖରାପ ହେସି। ମୋରଟା ନାଇଁ ମାନବ, ତମରଟା ଭାବ କେନ୍ତା କରି ମାନି ପାରବେ। ଇହାଦେ ସିଲି ହେଇଥିଲେ ତମର ନାମ କେନ୍ତି ହେଇଥିଲା? ସରି ଯାଇଥିଲା। ସବୁ କିଛି ଦେଖେଇ ଦେଉଛ? ମତେ ବି ଯା ଖୁଲି ଯାଏ। ହେ ଗଞ୍ଜା ଟାନ। ହେ, ମାନେ ଦଉଛନ୍। ହେ ଗଞ୍ଜା ଟାନ ତ ସବୁ। ଦିଦି ଦଉଛନ୍ ଯେ, ମୁଇଁ ଆଇଲୁ। ଆନି ଦିଅ ଫେ। ଆନି ଦିଅ, ଆନି ଦିଅ। ବରି ଗୁଟା ଗୁଟା ମିଲୁଛେ। ଟିକେ ଅଛି ଦିଅ। ଆମ ଘରର ତଲେ ଏନ୍ତା ହେଇଛେ କହବା କେନ୍ତି ଦିଦି। ନା, ନାନୀ। ଇଟା ତଲେ, ଇଟା ତଲେ। ଆର୍ ସର୍ଟସରେ ବନେଇ ଦେବ, ହଁ? ଏ, ନା, ଇଟା, ଅମିର, ଇଟା ତ। ସର୍ଟସରେ ଗୁଟେ ବନେଇ ଦେବ, ହଁ? ହଁ, ହଁ। ବାହାରୁଛେ ନେ, ମୁଇଁ ହେଟା କହୁଛେ। ଏଟା ମୋର୍ ଭଉଣୀ ଆସିଛନ୍ ବରି ପକା ଦେବାର୍ ଲାଗି, ଏନ୍ତା। ନା। ହଁ। ଦୁଇ ହାତ ଦିଦି, ଏନ୍ତା ଏନ୍ତା କର। ବଡ଼ ଘରେ ଆଇଥିଲି। ଆମର୍ ଘରେ ବରି ପକାଲେ ସମସ୍ତେ ମିଶିକିରି ପକାସୁଁ ସାଙ୍ଗମାନେ। ଦେଖି ପାରୁଥିବ ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ଇଟା ହେଲା କଖାର୍ ବରି, ମାନେ ଇନ କଖାର୍ ଟିକେ ଟିକେ ଦିଆ ହେଇଛେ ଆଉ ଇଟା ମାନେ ଯେନ୍ତା ବରି ପକା ହେସି ହେନ୍ତା। ଆଉ ମୋର୍ ମା ଘର୍ ଆଡ଼େ ଫୁଲ୍ ବରି ପକା ହେସି, ତ ଆମେ ଫୁଲ୍ ବରି ପକାସୁଁ। ସେନ କିଛି ନି ଦିଆ ହେ, ଖାଲି ବିରିକେ ପକା ହେସି। ଆଉ ଇନ ଦେଖ, କଖାର୍ ଟିକେ ଟିକେ ଇଟା ମିଶା ହେସି, କେତେ ବଢ଼ିଆ ହଉଛେ। ଭେଣ୍ଡି ଖାଇବା ମାନେ ତମକୁ ନାଇଁ କହବା, ଲୋକମାନେ ଜାଣିଛେ ବାକି ମସ୍ତ ଲାଗ୍‌ସି। ମୁଇଁ କିଛି ନି, ଦୁଇ ଲୋକ୍ 5 କେଜି, 6 କେଜି ପକଉଛନ୍ ଗଣେଶର ମା ମାନେ, ଜାନିଛ? ବନାଇଛି ନା ନିରେନ୍ଦ୍ର ବୋଲେ। ହଁ, ବରି ଭାଜି ଜାନିଛ। ବାକି ମୋର୍ ମା ଭାଜିଲା ବେଲେ ଟିକେ ବାସ୍ନା ଦିସି, ମୁଁ ଭାଜିଲେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଭାଙ୍ଗି ଯାଏସି, ଆର୍ କହିମି କେଁ, ବରି ପୁରା ଥୁକ୍ ବାହାରଲା। ଯେ ପାଏନ୍ ଟିକେ ବି ନି ଲାଗୁଥିବା। ତେଲ୍ ବି ଜହ ପିସି। ତେଲ୍ ବି ଜହ ପିସି। ବଢ଼ିଆ ହେବା। ପୁରା ହେଇଛି କି ନାଇଁ? ଏ ବା ହେଟା ଫେନ୍ ବସବା ଯେ ତମେ ଯ ମାନେ ଇଟା ଦେଇଦେ ସିମାନେ, ନି ଜାନନ୍ ବୋଲି। ଜାନି ଯା, ନି ଜାନଲେ ବି କରିବି। ନାଇଁ, ନାଇଁ ଗୋ, ଇଟା ଦୁଇ ଭାଗ କରବ। ଆର୍ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଇଦିଅ ଗୋ, କିଛି ନି ହୁଏ। ହାଁ? ଦିଅ, ଦିଅ, ଲାଗୁ ଟିକେ। ମା ଗୋ, ସେ ବରିକେ ବି ସେ ଫୁଲ ବରି କରବାର ବାହାର କଲିନ। ଏପଟେ? ଏପଟେ। ନି ଜାନନ୍ ତମର ଦିଦି। ଏଟା ଆର ଘଣ୍ଟେ ତ ହେବା। ମୁଇଁ ଖାଲି ଭିଡିଓରେ ଆସବାର୍ ଲାଗି ଆସିଛେଁ। ମୁଇଁ କହି ଲାଗିଥିଲି। नहीं सपना, जिधर जिधर मोबाइल कैमरा होगा ना, उधर ही खड़ा हो जाना। ଏଟା ସବେ ଜାନବେ ଯେ କିଛି ନି କରବା, ଖାଲି କ୍ୟାମେରାରେ ଆସୁଛି। ଜାନ ନିଜେ ହେଟା କାର ନୁକସାନ ହେଟା। ହେଟା ଜାନଲେ ତୁମର କାଣା ଫାଇଦା, ଇଏ ନୁକସାନ ହେବା ଯେ। କଣ ବୋଲବ ତୁମେ? ନାନୀ, ଏଟା ବସି ବାସନ। ମାନେ, I want to be a famous person. ଆଗମ୍ ଯାକେ ଦୁଇ ଭାଗ କରବ। ହଁ। ଭାଗେ ଦେବା, ଭାଗେ ଥିବା। ଓକେ ଭାଇ, ନମସ୍କାର। ମୋର୍ ବରି ଟିକେ ବଡ଼ ହେଇଗଲା। ଦୁଇଟା ପକେଇଥିଲି, ସେଟାକେ ଦେଖିକି। କାଇଁ ପକାଲେ ଯେ, ଭଲଟା ପକଉଥିଲ। ନିଜର କାମ ସବୁବେଲେ ଭଲସେ କରବାର କଥା, ଟିକେ ତାରିଫ କରବାର କଥା। ସେ ଭଲଟା ପକଉଛ। ମୁଇଁ ତ ହେନ୍ତା ପକାସି। ନା ଗୋ ମା। ଖଟା ନା। ଆଣ୍ଟି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କରି ଫେନସନ୍ ବେଲେ। ଇଟା ଦେଖ, ବରି ପକାମୁ ବେଲେ ଇଟା ଫେନୁଛନ୍ ଏନ୍ତା କରି, ମାନେ ଟିକେ ବଟା ହେସି, ଟିକେ ଫେନା ହେସି, ଆଉ ତାର୍ ପରେ ପକା ହେସି। ଆଉ ଅମୀର ଆଉ ଦିଦି କିରି ଇଟା ବାଟୁଛନ୍। ଦେଖ ଇଟା କଖାର୍ ଲଗେଇଛନ୍, ତାର୍ ପରେ ମାନେ କଖାର୍ ଆରୁ ବିରି ଦୁଇଟା ଲଗେଇଛନ୍। ଇଟା ବଟେଇ କରି ଆନିଥିଲେ, ଆର୍ ଫିର୍ ଘରେ ଟିକେ ଏନ୍ତା ଆମର୍ ବାଟସନ୍ ରୁବନାରେ, ଆର୍ ତାର୍ ପରେ ବରିକେ ପକାସୁଁ ଫେନିକିରି। ଫେନାଇ ନାଇଁ ଜାନ। ଏଟା କଲେ କାଣା ହେସି? ତମର ମା ଏନ୍ତା ନି କରନ୍ ହେ? ଆମରଟା ରୁବେ। ହେଁ? ରୁବେ ନି। ରୁବେ ନି କରି ଦେଖ ନା। ଆମ ଘରେ ଯେତେବେଲେ ବରି ପକଉଥିସନ୍ ତ ମୁଇଁ ଶୋଇକି ଉଠି ନି ଥାଏ। କେଉଁଟା ସେ ଚଉଲ ନେବୁ ରେ? ସବୁ। ଏଟା ଦିନେକେ ଶୁଖି ଯାଏସି, ଏଟା ଫୁଲ କଖାରୁ ବରି। ହଁ, ଏଟା ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ଉଠିବେ, ତା ଉଠିବା, ନାଇଁରେ ସକାଲୁ ଉଠିବ। ଆମର୍ ବରି ପକାଟା ସରି ଆଇଲାନ। ଇଟା ଦିଦି ବି ପକଉଛନ୍ ବେଲେ ଦେଖ, ବାବୁ ଆସଲେ ଆର୍ କେନ୍ତା କରୁଛନ୍ ଦିଦି ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଖଟିଟା ପକା ହେଲାନ ଦେଖ ଇଆଡ଼େ, ଆଉ ଇଟା ଅଧା ପକା ହଉଛେ। ସଖାଲୁ ଇଟା ସାରିଦେଲେ ତାର୍ ପରେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେଇଯିବା। ତ ଆମେ ତଲକେ ଗଲେ ଫିର୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କାଣା କାଣା କର୍ମୁ ଯେ ସେଟା ଦେଖାମି ସାଙ୍ଗମାନେ। ଆଉ ମୋର୍ ଇ ଭିଡିଓଟା ଆଇବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ ଲେଟ୍ ଲାଗଲା। ଆଉ ଇଟା ଥଣ୍ଡା ବେଲର୍ ଭିଡିଓ ହେ, ବହୁତ ଦିନ ହେଇଗଲାନ। ଇ ଭିଡିଓଟେ ମୁଇଁ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍‌ରେ ଦେମି ବୋଲି ନାଇଁ ଦେଇଥେ ଏତେ ଦିନ ହେଲା। ବାକି ଏବେ ଦେଲି। ଆଉ ଦେଖ, ବରି ପକାଲା ପରେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ, କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ପୁରା ଫୁଲ୍ ଭଲିଆ, ପୁରା ହ୍ୱାଇଟ୍ ହ୍ୱାଇଟ୍ ଦିଶିକିରି। ଏବେ ଇଟାକେ ସବୁ ସେଟିଂ ପତର କରାହେବା, ମାନେ କେନ୍ କେନ୍ ଜାଗାରେ କେନ୍ତା ରଖା ହେବା ଯେ। ଆଉ ଆମର୍ ଦେଖ ଏତେ ବିରି ହେଲା, ମାନେ ଏତେ ବରି ହେଲା ଆମର୍। ଇଟା 3 କେଜି ବିରିରେ ଏତେ ହେଇଛେ ଦେଖ। ଆଉ ବରି ପକାଲା ଖୁରିକିନା ଯେନ୍ ରହିଗଲା, ଇନ ଟ୍ୟାପ୍‌ଟେ ଅଛେ ବେଲେ ଇନ ଧୁଇ ଧୁଆ କରି ଇଟା ମାନେ ତଲକେ ନିଆ ହେବା। ବୁତରା ହେଇଛେ। ଏବେ ସଭେ ଟିକେ ନାସ୍ତା ପତର କରବେ, ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଫିର୍ ମା ଆସବେ, ଇଟା ରଖା ରୁଖି କରବେ। ତ ଏବେ ଯିମା ଆମେ ତଲକେ। ଦେଖ, ଏନ୍ତା ଇଟା ରଖା ହେଇଛେ। ବେଶୀ ଜଣ ଥିଲେ ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ସରିସି, ସେଥିଲାଗି ଆମର୍ ବି ଦେଖ ଜଲ୍ଦି ସରିଗଲା। ଆଉ ଆମେ ଏବେ ଯିମୁ ତଲକେ। ଆଉ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ଦେଖଉଛେଁ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଦେଖ, ଇଟା କାକା ଆମର୍ ଘରୁ ଆନି ଦେଇଥିଲେ, ମାନେ ପୁରା ବାଲ୍ଟି ସାଙ୍ଗେ ଗଛ ଆନି ଦେଇଥିଲେ। ଇନ ମନ୍ଦାର ଗଛଟେ ଅଛେ, ଆଉ ମନ୍ଦାର ଗଛରେ ଗୁଟେ ବାଇଗଣ ଗଛଟେ ଥିଲା ବେଲେ ଦେଖ, କେରେ ବାଇଗଣ ହେଇଛେ। ଇଟା ଆମେ ବିହନ କରମୁ ବୋଲି ରଖିଥିଲୁ। ଆଉ ତଲକେ ଆଇଲା ପରେ ଦେଖ, ଆଜି ପିଆଜ ଶାଗ ରନ୍ଧା ହେବା। ତାର୍ ପରେ ଭେଣି ବେସାର୍ କରାହେବା। ଆଉ ମୁଇଁ ଦେଖ ଇଟା ସିଙ୍ଗଡ଼ା ଆଉ ଭୁଜା ଖାଉଛେଁ, ମତେ ଏନ୍ତାରେ ଖାଇଲେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି ଯେ। ଆଉ ଏବେ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରାହେବା। ଦେଖ, ଇଟା ଅଧା ତ ସରିଗଲାନ। ପିଆଜ ଶାଗ ନିନି ରାନ୍ଧୁଥିଲେ ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଭେଣି ବେସାର୍ ମୁଇଁ ବନଉଥିଲି। ଏଟା ବହୁତ ମୋଟା ଦିଶୁଛେ। ଲାଗୁଛେ। କାଣା, କେନ୍‌ଟା ପିନ୍ଧିଥିଲୁ ଯେ? ହେ ଦେଖ, ହେ ଦେଖ। ସେ ୟେଲୋଟା। ଆଉ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଜି ଆମର୍ ଲଞ୍ଚରେ ଦେଖ ଏତେ ନ ବନିଛେ, ମାନେ ଦାଏଲ୍, ଭାତ୍, ପିଆଜ ଶାଗ ଆଉ ଭେଣି ବେସାର୍, ବଡ଼ି, ମୂଲା ଏନ୍ତା ଚାଲିଛେ। କାଏଁଥିର୍ ଲାଗି ବୋଇଲେ ବରି ପକାଲେ କେତେ କାମ୍ ହେସି ଯେ, ଯାହାର ଯାହାର ଘରେ ପକଉଛନ୍ ସେମାନେ ଭଲସେ ଜାଣୁଥିବେ। ଆଉ ଇଟା ଅଣ୍ଡା ବନା ହେଇଥିଲା, ଦେଖ, ଯେ ଯେ ଅଣ୍ଡା ଖାଇସନ୍ ସେମାନଙ୍କର ଲାଗି ଅଣ୍ଡା ବନା ହେଇଥିଲା। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଖାଉଛେଁ ଦେଖ, ଲେମ୍ବୁ ଆଚାର୍ ଟିକେ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍‌ସି। ଆମର୍ ମା ଘରେ ଏକା ବନେଇଥିଲେ ଲେମ୍ବୁ ଆଚାର୍ ବେଲେ। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ଦେଖାମି ଚାଲ, ମୁଇଁ କାଣା ପାର୍ସଲଟେ ମଗେଇଥିଲି ଯେ ସାଙ୍ଗମାନେ। ଦେଖ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଜି ମୋର୍ ପାର୍ସଲ ଆସିଛି। ଦେଖ ସାଙ୍ଗମାନେ। ବ୍ୟାକଗ୍ରାଉଣ୍ଡରେ ଦେଖେଇଦେବି ମତେ କେନ୍ତା କରୁଛେ, ସିରି ଉଠି ଯାଲ। ପାର୍ସଲ କରୁଛେ ଯେ ଭିଡିଓ ବନାବାର ଲାଗି। ଆସ, ଇଆଡ଼େ ଆସ, ଇଆଡ଼େ ଆସ, ଇଆଡ଼େ ଆସ। ଶୁଣ, ଶୁଣ। ମୋର୍ ସିରିଏଲ ଚାଲୁନି, ଦେଖିକି ଯିବି ମୁଇଁ। କାଲି ବନାବ ସିରିଏଲ। ଇବା, ତୁଇ କାଲି ପରଦିନ ଅର୍ଡର କରିଥିଲୁ ଆଉ? ଆସ, ପାସ୍‌କେ ଆ। କେଟାଫିଲ୍ କି ସେଟାଫିଲ୍ ବୋଲେ? କେଟାଫିଲ୍, ସେଟାଫିଲ୍। ଓଇ ତ। ଆଉ ମଇଶ୍ଚରାଇଜର ବହୁତ ଦିନ ବୋଲେ। ଶୀତ ମାସ ଲାଗି। ହଁ, ସବୁ ସରିଯିବ। ଇଟା ଅଫରରେ ଥିଲା। କେତେ ଥିଲା କହ ତ? ଇଟା 500 ଆରାଉଣ୍ଡ ପଡ଼ିଲା ମତେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖ, MRP ଦେଖ କେତେ ଲେଖା ହେଇଛି। ଆଉ ଇଟା 625 ml, ଇଟା ମତେ ପଡ଼ଲା 300 ଟଙ୍କା, ଦୁଇଟା ଅଫରରେ। ମୋର୍ ବଡି ଲୋସନ୍ ସରିଯାଇଥିଲା ବେଲେ ଇଟା ବଡି ଲୋସନ୍‌ଟେ ମଗେଇଥିଲି, ଆଉ ସେଟାଫିଲ୍‌ର ମଇଶ୍ଚରାଇଜର୍ ମୁଇଁ ୟୁଜ୍ କରସି ବେଲେ ଇଟା ଗୁଟେ ମଗେଇଥିଲି। ତ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଜିର୍ ଭ୍ଲଗ୍‌ରେ ଏତେ ଥିଲା। ଆଉ ଭ୍ଲଗ୍ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିଲେ ଲାଇକ୍ ଆଣ୍ଡ ସେୟାର କରିଦେବେ। ତ ଆମର୍ ବରି ପକା ଭ୍ଲଗ୍‌ଟା ଇନ ରହେଲା, ଆଉ ବି ପକାବାର ଅଛେ ତେଲ୍ ଭଜା।